Sɛ bɛlɛtie ye a, ɛleka ne mɔɔ le courtroom ne mɔɔ bɛbuale Tumivolɛ Kaku Aka ndɛne la, zɔhane courtroom ne yɛɛ kɛkala yɛwɔ la. Courtroom ɛke mɔɔ le MacLean's Hall, ɛke yɛɛ kɛkala yɛwɔ mɔɔ yɛlɛpɛ nwolɛ nvoninli yɛava yɛahile bɛ la. Sɛ bɛnwu courtroom ɛke a, yemɔ MacLean's Hall, ka mɔɔ bɛbuale Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo ko ndɛne, wɔ mekɛ mɔɔ yɛansa ne dɛbɔ ne of 1844. Yoo, sɛ mediema bɛanlea a, nvoninli ɛhye mɔɔ ɛlɛpɛ agua la, mɔɔ kɛkala bɛnwu kɛ adɛladeɛ ɛvɛvɛa ɛvea nuhua na bɛlɛtɔne ninyɛne wɔ nuhua la, a le prison yard ne mɔɔ Tumivolɛ Kaku Aka bɛvale ye bɛdole nuhua la, yemɔ. Ɛnɛ kɛkala ɔnle prison bieko, bɛva bɛyɛ shops. Na sɛ ɛnea nvoninli mɔɔ ɛlɛpɛ agua la, ɔ muala anɛɛ ɔle prison, ɛleka bɛva Tumivolɛ Kaku Aka bɛva bɛdole la, yemɔ yɛɛ kɛkala ɛ nye dua ye la nwolɛ nvoninli ɛlɛpɛ agua la. Yɛda bɛ ase somaa ne ala.